Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni dvdvm vjáng nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt 7:36 kèní 50 vdùng taqkèní íe. Yesu svng ngórdozìí vdø̄ rò we, Parishi tiq gǿí nø Yesu svng ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m goòe. Wekvt Yesu nø Parishi pè chø̀m taq gungá mì nø v́mpà v́mlv́m nv́m runge. Wekvt wamà welòng taq mvrà wàò we svmaré tiqmè nø Parishi pè chø̀m taq Yesu v́mpà v́m we shá bǿà nø ngórdozì zvngshì we lóngshú chóng tiqchv̀ng lv́ngaq nà nø, mèpvnglap ang hí shvnvng ø rip ráì nø, ngø̀ taq sórí ang necìí Yesu hí svng dvshaqòe. Vrá ang vníí shøqò sórí ang hí svng gø vbú ma nò nø ngórdozìí matnòe. Yesu svng go bǿà we Parishi pèí welòng svng yv̀ng bǿà kvt, vsvng yapè nø kàshvtutshú í nìnø, ang svng shuqmatnà mè nø kadø í we nvng, kadøwa mvrà vl mè í we svng nø dǿ mò ni we wa ang nøt vdùng ø dvda mòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq tá lú nì we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Parishi Simon nvng mvrà vl svmaré gǿní kaq svng shvbóng nø dvdvmlv́m wàí. Vlu zíshì nø v́mpà tiqdø v́mlv́m goshì lùng nø shvmán jejú ìshøt vtoshì lúnlv́m dvpvt nvng, vtoq vtip vrv́m vrálv́m lùng svng dvtanlv́m rvt íe. Iwe Simoní nø gvray svng kaq ní tvp dø gùn dvtøp dvda mò taq sórí mvrà cip lá lúnlv́m rvt dvkv́ngshì lùng svng yv́ng lúnshìe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt 7:39. Vkàngpè Yesu Kristu gvray kaq svng angò jaka taqkèní shvdú nò nø, angò cìdvng kùngà taqkèní mvcvtlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshìe. Mvrà vl svmaré mèmv̀ng nø ang mvrà rì svng angni dvdvmshìe, cipshìe, shá lú nòe. Nøt vwv́ngshìe, gvray svng kaq vlǿmshì nø kv́me. Luka dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt 7:38. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq svmaré mè nø vkàngpè gvray kaq svng angò jaka taqkèní shvdún nø, angò kùngà vzv̀m cìdvng taqkèní mvcvtlv́m màdvkv́ngshì. Pà gø ritnǿmshì we mvwàò. Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ng ø vl lùng vbúng we ínìgø, nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì màbúng we í rvt, vtoshì lùng gvray jejú tàlvng gø̀mpaq gø màbúng we íe. Wervt vpǿ vtvng, ring vtvng, døngman we gvray svng tvrà dvciq lvpat pvlàcè gø̀mpaq svng vto lúnlv́m rvt, cipshì we kv́mnøt ní døngman lòng taq tiqdvshaqí rip lún we, mvrà vdùng yv́ngkèní vwv́ngshì lún we, kùngà vzv̀m taqkèní mv̀ng gvray dvgùng svng shvring shvtà nø shvkse wáshì laq lú nì wvng nònggùn zimyøe. Shvngbeí gvray ìshøt gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú nì.